Tum Emmanuel Phangcho, Karlitang Emmanuel Phangcho ahem anang le ik elo, lasi nelitum kecheng pen kejut anang paklang pon ikpo, nanglitum nang langdun ik. Lapen non cameraman han lapu aphan an paklang ik hati tuning lego. Lapen Emmanuel Phangcho alangli solangdo Karbi arat along le jok nangji pu ajoine lapu anak ke helo pen hadak an kachesong nangkedun. Alangliphan ke solangdo Karbi arat atum ke Karbi Anokbe pusi hoklo. Nangmen eson lo? Serlong. Serlong di. Nangtum korte bang ko-an lo? Bang phli. Bang phli di. Akleng ke nang lo. Lapen nangtum ladak kedo purial ke bang ko-an lo sopen? Bang ko-an ma family? Family he nangtum puri hem isi kedo. Hem isi. Non bang pho. Bang pho. Nangmen ke ante? Serlong. Serlong. Anke, nangbong amen ke? Nangmen ke? Elvina. Anke? Ako dolang ma? Nangmen eson lo? Serjili di. Anke? Chor lo di. Nang le ako, nanglitum la non kedo bom ahem ke bang ko-an lo sopen kedo ke? Bang pho ven alo di. Oh, ini purial ason chepho chero. Chepho chero ke do. Chepho chero bang ke. Sitame non amat ke la nelitum adung arai nangkedo bang ke neli pai atum chor. Neli neng atum bang ta akleng bang ke adi pusi kele. Ke adak bang ke Rongchijeng. Akibi bang ke han sihil Chirilangso sihil. Non nanglitum labangso akisung along solangdo Karbi arat kedo-an nangchesong, nangcherapdun ke nangli ahin pen lamthe isi solangdo Karbi arat aphan pachini ma? Ili kapachini lamthe bang ke la helo, la athe la apran kedamjui bang ke lake det longri khei apharman si apran damlo mati. Lasi ladak kachesong adim la VGR along longle bang ke la bang ke lahai keche kebi aso aphan bang ke tharle vek nangpo lapen akam pechun vek nangpo pusi neli ahin pen bang ke neli polo. Lapen dokan daru lahai an sitame, lahai certificate lahai an sitame pipedet nangpo, ingthan lap nangpo pusi neli ahin pen bang ke ningje pon. Lapen neli hem asor aphan sitame la bang ke khei longri det apharman si apran damjuilo mati. Lasi labangso apharman bang ke la kekrep bu padim bang ke akumlin sitame nangthipin pon pusi neli ahin pen bang ke ningje ponlo. O alanglitum achor ahin pen kipulo khei anokbe si rat ta kehoklo apot. Alanglitum achor ahin pen kaningje ateng ke akumlin bang som nangji lapen lamthe isi hini bak pachini ikji ma? Pini jasemet pen nelitum kehoklo, nini nithom aphi si itum bang ta ke nanglelo athe laso aphrang pen ke rat det kachitu lapen kachingki kachethan epran evi ki ephi kibu mekri meklang kachesong man angdeng kapachun dedi aphan bang si chesik rong sela pusi itum ahokpet bang ke chingki than pen mal pini Arnisi ni aphi chetsi pini dap nanglerok lo si ahokpet pini ladak ilitum angkangpi Karbi Anglong arat aphan ta atumi ke birta kipipon aphan kapachini pon abang pini ke alangliphan nokbe kehok pon arnisi pini pen hok ponpo. Pini aphi ke nokbe si hok ponpo mo dak abitung isi amei pensi isi amei thai pensi itum alangliphan Karbi Anglong atok ano labangso rat do-an tame pini Karbi pu aphan kapathe, Karbi pu kachechini pensi pini Karbi arpu kedeng ajoine si pini apran kedam lo tema. Lasi laso aphan abangsi pini pen ke nokbe kehok ponpo, labangso nokbe kehok pon isi amei abang dak pangdeng ponpo. Lapen laso along pen Karbi Anglong arat atok ano atum ahin pen sitame labangso karlitang Emmanus Timung halaso aphan abang ke anuttin ta isi nokbe asonsi pathe ponpo. Lapen man api ponpo, lasonthotsi itum halaso Kumlin abang tame itum sik ponpo. Lasi Kumlin kaparjapi aphan lapen alangliphan akarjong labangso aning apangsamjini aphan jasemet kachesong amen pensi kevang nangkebar lo tema. Lasi halaso ta kachesong angdeng angdeng do-an tame halaso abang ta kapapleng pon kapachok pon aphan abangsi sorkar aphan punoi lapen rat atum tame labang chesik mek et pen lapen chesik dingsi do nangji pu abangsi kai pen apubom lasi non ladak karlitang Emmanus Timung, Timung ahem, Phangcho ahem ta ladak vang pen ke nelitum halaso alam abangsi pini dak pen labang ri pon thipo. Lasi isi pen abang ke ning duk lo the, etang lok lo pen etang lok pen anpar tame jasemet pen abang khei longri apharman pen ining ipung ining iso dokok pen ne pran pen te ne longle mulang, ne pran pen te ne khei silang, ne pran pen te ne somar future silang, ne pran pen te kevangjilang ove atum silangpo. Halaso kamatha pen pini pherere mathathe pen chiprin chai chai chiprin dut dut pen halaso abang pini haladak man kekrep nang apran armut, apran kedam nang hala abang ke Karbi sopirthe sining ruret tik ke alangliphan ke badu tame ning abang chibi verji lapen lasonthotsi pini apran dam apini ingsamri chokchokche, apran dam apini lapu ingtonkok chokche. Lasi laso kachesong aphongtin kachesong achesong pon ane luchok chesong pon ane party pondet chesong pon ane song mehang pathekdet hala kali. Laso kachesong ke pini Emmanus Timung tame pini Karbi pu amethang abang kachechini Karbi arpu kedeng si pini apran kedam lo apot. Laso kachesong anuttin a-Karbi ta aning chethap rep lo, anuttin a-Karbi ta Karbi pu chechini nangpo, arpu laso ateng si kedeng pon nangpo lapen laso pen abang ke non ta lahelo si angkangpi atok ano Karbi Anglong arat aphan ke pini ason sa pachesik lo. Kapachesik ladak le nangle dunde pusi anuttin tame pini arni kangsam ke adon tin tame milur kai nangji pu abangsi kachesik kachedak halaso abang ta itum abang ta do pon iklo. Anuttin tame kadak aklam along nangpali dunde pusi tame alanglitum aning pen isi aning kachibi lapen aning aklong pen kamatha pon kehok pon lapen isi abang kachingri angthek ta chepaklang lo. Halaso kadokave morning asam halaso abang nelitum ahin pen sik pon ikpo.